Ar zrayn tirra ɣ-izdar lxiran, انفجار سيارة مفخخة بالعراق، وفاة qedda uqedda fi Falasṭin. Ar yalla lḥajj xrir umṭṭa. Ur tessent ma t-issallan, is tirra lli iɣra neɣ d iɣumran lli iẓra. Lmunafiqin, lmunafiqin. Issent kra n tmunafiqt lli gitneɣ illan nukni. Kra n tmunafiqt ur illa ma ddidna igaddan. Ḥemmuc ay aytma, rara ddidi lɛaql. Hati kenni mra d-isɣellin ɛemmernit, yat-as a n-tɛemmernit. Iga-t sslam. Lketṛt n-sslam. Lmarkat n-sslam. Iṛumiyin dar-sen yat lmarka n-sslam. Bonjour, bonsoir, ṣafi, ssalamu ɛlaykum. Iḥudda ujmuɛ. Nekkni kay iga-t yan mani-k as a-itsellam. Illa ma ɣa n-tsellam, ar da n-tsellam ḥetta f-tebṣil ibrin. Tkbut nit nnafaq s-dar bnadem, nsellem-ten di ɣ tuẓẓumt n tebṣil. Ya, lmaḥabba. Iṛumiyen-tni ar cettan kay iga-t yan ɣ-tebṣil-nnes. Nekkni ɣir akk icc bnadem inna-k: skers lḥeqq n-tisent lli ncrek a ṣaḥbi. Iṛumiyen-tni uhu. Kay iga-t yan s-tebṣil-nnes, iɣ as tennit skers lḥeqq n-tisent lli ncrek, inna-k: kra n-tisent ur t-ncrek. Tcit ɣ-tebṣil-nnek, cciɣ ɣ-winu. Ccagayun kagma. Nekkni kay iga-t lmarka n-sslam izdar a tlla. Ar tmaggart bnadem mɛa ṣṣbaḥ, ar k-ikkat s imerqan s udman, sslam ɛaṣri. Tnit izd ar tɛezzit, hati is akk ay itxdwa iẓr ma tcit. Ya, iḥtaq laxbar. Acku nekkni ur a ntiri lxir i negrat-nneɣ. Wahli, manwa ad ak-iri lxir, iɣ ak-ira lxir, iɣza-k agḍi. Ukan nekkni ɣa naf ljur nskra miha, nṣnaɛ jjukra. Ha? Ur jjun nṣneɛ walu. Ijapuniyen imik ad llan, ɣur-ncka. Ajapuni xtitut. Zyut igzzin s-akal. Skren kra n-twallin imik ad llant. Naqis, imik n-twallin, tili gisent lbaraka, ṣneɛn lkami uɣan ncka urwas. Semmun-as s yat tesmit imik ad tla, mitci, imik lbaraka.